Ngar er tia el tekoi er a politics me a sengkio. Me ng kora mla mo ulterekokl a bek el tekoi a kumdasu. Ng mla mo merek a count er a absentee ballot, a kurrenges, me ng mla mo ulterekokl el uasei Surangel a kmal ngii a mo er a deruchall. Me ak kora mlo omes a ikel show er ngii el bla er tia el blai, diak di le ngii, ngii me a Vice President Oilouch. E dirrek el mlo review er sel show el duruul er ngii er a last week el kirel a kora analysis er kemiu, kau me a Joel, el uasei ng mlo ngar er a teletelel tia el mlo merek el sengkio. Me ak kora kmal mlo omes a ikeikid e kora dirrek el kmal mlo rael er a renguk er tia kid el tekoi. Le ng ak mlo ulterekeklii er a kerik el mo er a Surangel me a mo er a Vice President Oilouch el kirel a orretel me a policy er a kabelment er Belau er aika el merekong el 4 years. Ak kora mlo oker el uasei, er tir el teru el uasei ng ngera kmal kora klekakerous er kemiu el kom di dul melekoi el uasei kom olengeseu er a rechad er Belau. Surangel a uasei a rechad er Belau a kot, me a Vice President Oilouch a mle uasei ak mo oureor el obengterir a rechad er a beluu, community, e kede move forward. Me ng ngera kora mo ngodech er a kabelment? E aika kid a mle tekingel a sel kuk kumtab a ikel clearance er a ngka el mla president el Surangel Whipps Junior. E ng sel kuk er ngii sel ker e ng ua el dilu er ngak el uasei, ngak a bo kumes er a kabelment er chelechang, e ng ngar er ngii a bo kngodech er ngii. E mle cite er a ta el example, a ua ministry er a, a ua obis er a labor a bo le elevate er ngii el mo ministry er a labor. Me ng se milskak a indication me a kumdasu er kemiu el uasei ng soal el mo melodech a bebil er a teletelel orretel a kabelment. E of course, e ng dirrek el melekoi el uasei a ikel program el bo kuruul a di blechoel el oukerbai el uasei a rechad er Belau a kot, ng mla mo taem. Sel slogan er ngii a ua el dul uaisei el uasei a rechad er Belau a kot. Me ng kora mo er ngii a conflict er a tekoi el dilung me a kuk analysis er ngak er chelechang a bla merek a sengkio e kues a ika el bla dedung. Le ng a rechad el mle sengkio, me ng ulecholt er a ika el result er a sengkio, a ua ia el ngileltii a Surangel, el me a, I take it to mean el uasei te mle sorir a change er a government el mo diak el sal kmal ua ngii er chelechang. Alta ng ngar er ngii a bebil er ngii el diak el sebechel change, e ng di sel direction er a government a ua ia lolekoi el kirel a efficiency er a government, tekoi er a budget, me a tekoi er a program el uasei ng mo kirel el role a program er a government el mo blechoel el oukerbai er a tekoi el uasei ng mo er a rechad er Belau. Sei kid a kngiluu er ngii. Me ng kora mlo mechas a renguk er a result er a sengkio el ng a rechad er Belau a mle sengkio el el ua ia el di blo el delemii a government tia el beches er a 2021, el mo oltirakl er tirke el mla er a chelsel tia el merekong. E tia kid a uchul ak melekoi el uaisei. A blai er a Olbiil er a Kelulau a ua ia tirke el mla er a deruchall a melemolem el mong. Ng ngar er ngii a beches el mekesai el mlong me a lechub e te bebil a rechad. Engdi, example a ua tiang. A mle ministers a di tilobed er a obis er a executive branch el mo er a olbiil. Me a rechad el di mla ngar er a olbiil, especially a House, a di melemolem el ua di losisiu el chad a mong. A di mlo ngodech a kuk sengkio er a Surangel el ochotii a se ng somam a change. E ng di rechad el mo er a olbiil tir a oba ulebongel el klisiich a kumdasu el sebechel el mo er ngii a problem er a president el implement a program er ngii a lsekum a rechad er a olbiil a diak lekengei. A uai a dolo, a lolemolem el ousbech er a rechad el ngar er a chelsel er chelechang el mlo merek. Sei kid a kora kuk analysis er ngak me ak di nguu el mo er isei e merekong, e kuk di a olkiung el mo er a Moses e ng ngar er ngii a dmut el dmolech el uldesuel e ng kmal meduch er a politics. Me a ungil el sils el mo er a rokui el chad el omes er tia el program me a orrenges er ngii. E ngak a soak el nguu tia el techall e di mo mereng a sulir tirke el sesei el chad el kuk mle sengkio er ngak, e ak medengei el uaseng ngera uchul me ak mlo mechitechut me ak dirrek el, oi, el soak el mo smodii a kuk teletelel a osengek er ngii er a sengkio er a. E dirrek el soak el nguu tia el techall e mo mengemedaol er a ta er a chedemam el ngar tia el bo er tiang, ngka el anchorman er tia el program el ngii a mla mo join er sel 70 Club. Mo er ngak el uasei chelecha el sils e ng mlo kuidar kid. Telkib el kekerei er ngak el ng, ngak a mla mo kuidar kid me ak di mo soak el kuk di ouchais el uasei ngkang a dirrek el kmal betok a ikel bla leruul. E dirrek el mla tuobed er a obis er a kabelment e chelecha el kmal dirrek el soal mesaod me a kumdasu e tia kid sel kot el ungil kuk bleketelel el mei er a rechad er a Belau er a mla mo klalo er tia el el TV el dengar er ngii e kmal betok a omesodel me a ungil uldesuel. Me ng ak di welcome er ngii el mo obengked a tirke el okuid a rekrir el mo er bab e di olengit er ngii el uasei ng kmal diak mkua remurt, le ng omrurt e kmo mechitechut, le ng diak a uchul e a rengeleked a kmal mekekerei me ng diak lodengelkid me ng. Oi. Ng diak msei kid me a ta er a tekoi el soak el kuk di mo mesaod er ngii er chelecha el program a sel uasei, aike el tekoi el lullekoi tirka el rirurt el mo president me a vice president, tirka el rirurt el mo senate me a house. Chelecha el bla bo el mesisiich. E kid el chad er a beluu, kede obes er tir el 4 el rak, kede mesterir a TV, e tir a dirrek el kuk lobes er kid el 4 el rak, e kuk mera el 4 el rak el mei, e te kuk mo mera el delongelel a obliil, el kuk melekobetok el tekoi el uasei aika kid a bo loruul. A lechub e kede mo klekar er tir, omes er tir, me kemam a rechad el ngar er a media, me kemiu a rechad er a beluu, omes er tir el uasei a tekoi el lullekoi a kirir el otaut. Sei kid a ta er a kmal issue er ngak e a ta er a soak el mo mesaod er ngii tia kid el program a sel impact me a lechub e sel uasei ngera a gangster er a sel sengkio er a rechad el ngar er a ikrel Belau er a chelsel tia el sengkio. Aike el ulebechel er a beluu el mle bo lemerek a sengkio er a Belau e te mechitechut, e merekong e sel bo er a ikrel Belau el mei e te mlo mesisiich. Sei me a klou a ultutelel me a uldesuel el tekoi. Ng di soak aike kid el kmo el uasei ng mo soad er a kuk ngak er tia el program er kid er chelechang. Oi, ngak a oumera el uasei a kulemes er tia el sengkio e kmal mle follow up er a Election Commission er a tabulation me a rokui el tekoi. Me ak kmal mla convince el uasei tia el klobak me a klechibelau er ngii a kmal klou a influence er ngii el mo er tia el politics er a beluu. Me ak di nguu tia kid el kulsuub er ngii er a beluu er a Oreor el sel kurrenges a ikel mle subed. E te uasei tia tokubets el subed el oltobed er ngii a headquarter el mo er a Iechad er a Mad. E olengit er kau me ki ber a beluu. E kim rellii a town hall meeting me a ngerang me a ngerang. Me a kumdasu el uasei tia el, aika el tia el klebelau er kid, even though a government a kmal mengiil a democracy me a tradition, a culture. Ng di tia el tradition and culture, kede kmal mo er a ikel soad el meruul er ngii, di tia el kmal influence er ngii el mer tia. E ng ngar er ngii a statement el dilii a Mister Wilton el mer kid er aika el tekoi el uasei te kmal rullii a agenda er a beluu. E mo kldibel e ng di mla er a rubak el mei el nguu a olkiong el uasei ak change er a agenda. Diak a chad el sebechel change, diak a chad el sebechel oklii ngka el rubak. Me ng sei kid a osengek er ngii, e Kambes. Sel debo er tia el kabelment er a Oreor, kede ngiltii a kabenor. E a kabenor a ngilteterir a reteim el director. E kid a ngilteterir a re 17 el omtechei a hang me a re at large. 17 me a 5 me a 1, 5 me a 1. Me te 24, te 23, 6 me a, me te 23. Me a lsekum te 23 el mengilt er a chad er a beluu, e se kid a lebang er ngii. A obor Ngermid a ngar er ngii a Iungel me a re 10 el rubak er a Ngermid. Obor Ngerkesoaol a ngar er ngii a chad er a Ngerkesoaol me a re 10 el rubak er a Ngerkesoaol. Ngerchemai a ngar er ngii a chad er a Ngerchemai me a re 10 el rubak er a Ngerchemai. Me a Ngerbeched a ngar er ngii a chad er a Ibukel me a re 10 el rubak er a Ngerbeched. Me a Meyuns a ngar er ngii a Uchel me a re 10 el rubak er a Meyuns. Me a Ngerkebesang a ngar er ngii a Espangel me a re 10 el rubak er a Ngerkebesang. E ngar er ngii a Ngarameketii el 10. Me te okai. A kumdasu e kede kmal el kora oba el mo el mei. Ng di ak kmal kora silubii el uase tia el leadership meeting er aika el mo er a taem a ngar er ngii sel uldasu er a beluu er a Belau el uase ulekum ng dibus er a Ibedul me a Reklai er a chelsel, e tirka me a kautitakel e mo kaiuiong e mo diak el meruul a tekoi. Sel principle er a democracy mo choit e kid a mo er se kid el, sel other side er a government er a Belau. E a kabelment er a Oreor a telkib el kora sebeched el uaseng, ng diak el sal uaisei e ng a rubak a kuk mal ileakl me a legislature a mal ileakl. Di sel influence er a re voters. Ng di omuchel a chad el run a se me a kulengit er kau el Espangel, bo el kldibel a beluu er a Ngerkebesang, e ng ngar er ngii a tekingel. Me ng di me a medal e ngike el, tia el, ngike el rubak er a beluu er a Oreor a mla mo er a pedestal. Ngike el oterekial, e spot er a betok el ngerang me a ngerang. Me a influence er tir a kmal klou el mei er a democratic system. E aika el beluu er a Belau el rokui a di ngar er ngii a ikakid. Me te ngar er ngii a rekuk sesei el doumerang er tir el chad e diak lemengai. Ng di sel debo er a ikel tekoi er a siukang, ng diak lepart er ngii, therefore ng kuk dimlak el ngar er a ikal kemeldiil me a dimlak el kora mo kdemaol el buai. Me ak kora mo feel el uase tia el kora di blechoel bring it up el subject el uase a rubekul Belau a diak el kirir el ngar er a ikal leadership meeting el eke bo kmal smodii el uase tirka diak el okerang. A kumdasu te play a different role. Te di kmo ng bo dengchokl me kom mo diak mo ngedecheduch, kemiu a re anti. Kemiu a re anti. A mo diak mo ngedecheduch le ng tirkei a kumes er tir e ng diak a cheldechulir er kid le ng a ta er a important el kired el mesang a bebil er a ikal state. Tirka kid el rubak a diak lak loungerachel er tia el government. Kede kmal change er a rumtechei er kid el bek el eua el rak, e tir a ngar er ngii a rubak, ngar er ngii a kot el omuchel el mei er chelechang. Ka longuiu me ka lomes, te di bo er a bek el rubak. E di part er a quorum, e di part er a decision making, le majority rules. Me ak kora omdasu el uase tiang kired el mo omes er ngii el mekerang. Sebeched el kmal di ileakl, le ng aika el teblo el government el di kid el tang a uaisei government er ngii. Ng di mla start el ngii el tia el Klebelau er kid, se Klebelau, Klebelau. A mla telkib el mo kemanget a llel me a risel me a rokui el overwhelm er a sengkio er a beluu. Diak, ngak a kmal totally ak diak kengei er tia el mo er ngii. Le ng telkib el ngar er ngii a experience er ngak el obengterir a rubak. E mla ngar er a case er a, se er a ua case er a Irrai. E rubak a ng dimlak a sengkio, te di rubak el ua klisiich. E a rebeluu a di mlo dechor e ng ultuterir el medeklir a daob. A rubak er a Irrai a di advisor, e diak lolturk er tir. E kede mo er a beluu er a Oreor me ng uaisei. Ka medengei el uase, kuk uldiu er a radio el uase, tia el kabelment er a techall a kirir el mo er a sengkio er a governor, me a olbiil a kirir el mo ileakl, a rubak a kirir el mo cheroid e omeruul llach, me a omii a iosang. Me kede mlo er a keras me aki mngar er a lius me metil, aki mo mechitechut er a kort, e mo referendum mo mechitechut. Me a Ngatpang me ng uaisei. E a Imeliik a mle kot el uaisei, rubak a mla er a government, e te mo dik. E lak medengei el uase, a Ngiwal me a Melekeok me a Ngchesar, a rubak a di ngar er a government, e te dirrek el mla mo merek er tir. E a di chelsel a eua el rak ngii me a rak, e te kuk mo er a daob. Me ngak a kmal oumera er se kid a irechar, ka medengei. A irechar se er a Bededub, er a Chedasiabal me a lemei, e a rubak a sel delil tekoi sei a mo tekoi. E te mlib a rokui el tekoi er a mekemad, me a tekoi er a ureor el beluu, me a ikel rokui el tekoi er a, me a llach er a beluu. Ng mla mo diak el uaisei. Sel mei el ngebard el osisiu tia el ngebard er a Dois, me a rechad er a Siabal, me a rechad er a Merikel, el olsisechakl er kid a mimokl el kabelment el kuk diak a sengkio, tia sel mulekoi er ngii el ua se kabelment a techall, kede mla rodelii. E le ak kmal ouchais er kau, a rubak a kmal chebuul, le ng kmal diak a klisichir er chelecha el sils. Ng sebechir el oldim, e sel lousbech a ngklir er a radio me a subed, tia ng ngera, ngera, se ng di, ng kede kora, ng ua di sibai el doruul er ngii, a mera er ngii, a diak a, le mla mo diak dousbech er tir. Mla mo diak dousbech a rubekul el meskid a chutem, e meruul a cheral e kede mechar a blid. A klengar er kid a mo sebechel di kid. Me ng klengar a uaisei. Ngak a kmal uluumerang el ua ikau. Kid a kmal uluumerang el tekoi. O. Ng di sel kumes er tia el ngar er ngii er chelecha el sils, a influence er tir a mla mo klou er sel dekotekangel. O, o. Le a ngar er a mong e moruul a town hall, e diak mosubed er a Ngirturong e moruul a town hall. Ke msubed er a legislators me a ngerang me a ngerang. E le ngak a ta el lmuut el ouchais er kau. Sel kureng se ikel subed el mirrael. Tirka el chad el mo er te mo president. O, se tia kmal tokubets el subed el mo er kau er a etei, ki mo er ngii er kau. You know, ke ng di omuchel, psychologically, kede mla mo titiri el olbetir a pedestal. Me te mla mo klou a influence er tir er a sengkio er a rechad el mo sengkio er kau. Mla mo diak el skulem, mla mo diak el subject, kid a mlo complain. Diak el subject, te bla dedu a ngilai kau el mo er a se er a Olbiil er a Kelulau. Ng di er se a Irkau, e le ng soiseb a, klub a, klub lilel. A klub er a Irkau. Ak simbai er ngii el tia el lurruul er ngii a tia el mlo merek el administration. Every time e ng mo er ngii a meeting, e kede omes er ngii. Kede kmal ua se ng diak a klisichel a, e kede omes er ngii. Ng di kede witness er tia el meeting, tirka a di a klisichel, tirka a outsider, me a tung diak, sel mla mo dedu, a rokui el chad a di orrenges. E mla most se kid el influence a kulekoi er ngii. A klisichel a diak a dulel, tirka a milengai er a kingellir er a Olbiil, a blirir, el mera kabelment er a democracy, e oukerrekeriil er tir el oba tekoi er a democracy. A di, unfortunately, aika el administration er a Harvard Meliik el me lmuut er chelechang, e tirka kid el osisiu el rubak, tirka di ngar er ngii me a kedeldir. Me a influence er tir a mera el mo klou. Ng ua se kid a kan, ak simbai er ngii. Ng di kuk ker er kau, chelechang me kora molekoi er ngii, chelechang a lak denguu a Ibedul, for example. Ngak a ulebengkel 20 years. E mle ko host er a 1984. Three times a Ibedul rurt. Kmal ngii me a lengar er a House member. E le ng diak lousbech er ngii er a politics. Sei kid a kulekoi, ng diak a belkul er a politics er ngii. Le ng di ngar er a blil e kede mo kldibel a rekid a milengit el rokui el chaidu er kid, mo kldibel, e a kingellel a ngar er a head table. Timiu ng somiu. E sel lemei e ng mo er a board, e a domuchel er a bita se, kede kora milengit er a bek el rubak. Ng di omuchel a cheldecheduch, kede ngar er se kid el se, ngkang a ngar er a bab er kid er a. E sei kid a mla influence a sengkio er a rechad er a Belau. Ngak a bai sei kid a ksimbai. Kabo. Me a soak sel point el bla el make er ngii a Mister Wilter, er a kuk sel analysis er ngii tia el sengkio. Why a direction er a sengkio el mlo er a vice president a ua lochotii a change, e a mlo er a Olbiil a diak. Ngak a diak sal, ngak a diak surprise er a outcome er a sengkio er a Olbiil. Le a kuk tia oumera el uasei. Ng sebecherel a chimo el candidate, e kakerous a teteruul a kakerous a osengir er ngii. Te omes er ngii el uasei ngkai a solution el mo er tia el mondai er ngak, e a chimo a uasei ng diak, ng kalebong e ng diak el sebechel. Me kede end up el, me ng sebechel ngar er ngii a uai tirka kid a uasei ng kalebong e ng mo change. E ng kora omes er ngii el uasei, ng diak, ng kalebong e ng diak bo change. Me kede end up el, sel bo loisei kid e elect er tirka kid a rechad, kede omes er tia el osisiu, reflect er aika el choices er a rechad. Ng meringel a kora lsoad el make a change el mo er a Olbiil er a Kelulau, ng di meringel, aikang a human tendency, e. E le, for example, kede di mo er a political ideology. Ngak a te ngar er ngii a conservative me a liberals. Aike, ke mechell e predispose a new world view. Because whether ke mechell er sel okerulem me a kuk a klaumerang er kau, Democrat me a Republican. A sei kid a shape er a beliefs er kau. Me ng sebeched el oumerang a sei, ng kired el olekeasek er a, kede fight against er a drugs. Ng di because a world view er kid a kakerous e ng ngodech a approach er ngii. Te ngar er ngii a sei, te hire a bulis e te bon sisi a ngar er ngii a sei, tia social issue. Me ng de establish a rolel a ua rehabilitation, e de bo er ngii a education. Ng kuk kakerous a, ng di, of course, a moktek a di osisiu. E sei kid a is what playing out er a sengkio. Me ng alta te ngar er ngii a omes el uasei a tirka kid a sengkio er tir, tirka kid a mo make a change. E ngak a kuk ngar er a ta sengkio a diak tirka kid. Me te ta a tirka kid sengkio, e te mengiil, te tok a top 13 er a, let's say, a Senate, e te mengiil er a. Ng diak a kmal di sel debo er a kuk sengkio er a House of Delegates. E aikang a mekekerei el constituency. Ng ngar er ngii a, of course, a rua Irrai me a rua Ngaraard me a Ngarchelong a over 1000 sel domes a population. E kede mo er a ikal bebil er a state, ng ngar er a 400 me a 500 el mekekerei. Me ng mekekerei, e mekerang el lmuut el mekesai el chad er ngii a mo sengkio. Te mengal mekesai er a mekesai a mo obi a sengkio, me sel mekesai a sengkio a mo ngiltii a merreder. Me ng bai aikakid a ikel, ng sebechel a ua ikel ko er a idung el uasei. Ng sebechel a ikakid el influence er a, you know, a tekoi er a tirke el chad er a Belau, me a lechub influence er a tekoi er a kuk bebil diak el dulu el uasei ng tekoi er a uldasu, e. Aikakid a mo sebechel influence er a. Me ng ngera ikel tekoi el mlo se ng mo influence. Chelecha, for example, ua beluu a mla er a Ngardmau, e. Ng ngera sel mo mes er ngii el mlo uchul me ng incumbent a mengilt, e ngkal beches el ngar er ngii a skuul el ureor er a obis er a president el beches el mong a dimlak el mengilt. Ngera ikel basis, ng dousbech a rasech, ng udoud a merael er ngii, el du, klauchad, ngerang. Ia, ng diak, a di ngkal incumbent, ngkang a ta er a se er a 80s, ngkaikid er a mengilt el mei, me ngkang a well established. You know, ia, kiei er a beluu, e dirrek el omais ngak, me ng betok a urerel er a beluu. Ak kumes er ngii el se, seikid ia. Ngka dirrek el ngar er ngii a skuul e. Ia, uchei er a bo el delegate e ng ulureor er a kort. Ulureor er a kort, e dirrek el, oi, me ng. Meringel obit er ngii el ngar er a kort. Uaisei, uaisei. Ng di tia el effective er a bebil er a beluu. Effective er a bebil er a beluu, tia el influence er a merreder. Ngar er ngii a bebil er a beluu el absolutely ng dikea, dikea. Ng uaisei, ng di question el bla ke ask er ngii a tia kid. A lsekum kom dmu el uaisei. E tia el uldasu el uasei a kabelment er a Belau a kired el improve er ngii. Ng diak el tekingir a beluu. Di tia. Sel losaod er ngii a Ngirmang me a rokui el uasei. Sel bo dongetmokl er ngii, e tirka el chad el mo er a obis a independent. Ng diak a alliance er tir er a chimo el uldasu. Ulekum kede ngar er a party system, e sel platform, whether kede nguu ngkal tokubets, nguu ngkal osisiu el party, e sei a guiding principle me ng sel in leadership, sei a mo shape er a rokui el policy base, seikid el ngar er a platform. Ng di el diak. Chelecha te kmal mesa el create er a elite team. Me chelecha, me a lak kuker er kemiu, me chelecha kemiu kom uasei, a sengkio er a Belau er chelechang a diak a klungiolel a government, me a melemalt el tekoi me a klemerang a doldubech e uchul me kede mo sengkio er a chad. Sengkio er a chad, because ng se lead, kede kauchad, kede ngar er ngii a kuk omeruul er a delongeled, me ng. Ia, base er a ikal tebla er ngii el mla mo merek el ta er a, a kuk di melekoi er kid el chad er a Kausisechakl. Me ng betok a ikel unanswered question, tirka kid el chad a ulungerachel. Seikid, me a ulak kuk el uasei. Ng diak tutemeduch, tutemetitur, ng di, me a lechub e ng sorir, ng tirir, ng di. They didn't do anything. E tirka kid el chad el mlo sengkio, e tirka kid a liluut el mo sengkio. Ng di chelecha sel. E at the same time, e te complain el uasei ng diak el kldmokl a bebil er a tekoi. Seikid a kulekoi er ngii el uasei kid a. Me ng sebeched el make a conclusion el uasei a sengkio er a Belau a diak lultuil er a ngerachel el kldmokl el domes el bla el bedul ngii, e uasei te sebechir el rullii, e te meduch, me te ikang, seikid a diak lultuil er ngii. A Belau a kakerous. Ng ngar er ngii a certain percentage el ngar tir a ikid, ng di ng klou el percentage a di ngar tia el di relationship. Me a lak kuker er kemiu el uasei ngkal kekerei el chad. Chelechang er a uchul me tirke el okeuid me a rekrir el mo er bab, a di mlo mechitechut er a Senate el rokui. Except a Hokkons Baules el president er a Senate, e betok a urerel, e mesisiich el mesiou el chad. Oldingel er a rechad. Ia, ngak a uldesuek el kirel tia el chad a diak a lior er a age. A kuk kumes er a chad el result er a urerel a chad. Just because ng klou el chad, e dimlak a ngera el rellii, ng diak sengkiori. E oba tirke el kekerei el chad el ngilasech el dodengei, a diak el sebeched el uasei, ngera te rura bo a, kuk a diak a urerir. Me seikid a ulak melekoi el uasei, ng mla kuk mlo ior er tir el mla mo meduch er a belurir. Me te medengei el uasei ngera kuruul e ak di ngar tia el kingal. Aikang, me ng ousbech a kakerous el, ng uaisei, el teletelel a omengeseu. Sebechem el mengeseu el, ng uaisei, a uldasu. Me a lechub e ng mengeseu el olab a udoud, a meruul a meklou el party, aikang, me ng bek. Me a lechub e ng rullii a ungil program er kau a oltobed er a TV. Ng uaisei. E merekong, e a message er kau a somewhere in there. Ng di tiang a dirrek el popularity contest a. Popularity. Ng uaisei, ng uaisei. Di Amerika a di, a uchul me a Amerika a diak el sal kongei er a popular vote. Me a Amerika tirke el omdasu a mo sengkio, le ng sel popular vote, e a me te me tong me a town hall a ngii tia mo president er kid. Oi. A di hale dik peng tia kid el mix er a statistics. Ng dirrek el, ng diak el sal sebeched el complain, le ng 60% a di mlo sengkio. 40% er tir a dimlak losengkio. Sel official statement er a Election Commission a 61%, 10,000 out of 16,000 el chad a mlo sengkio. E kot el klou a void me a blank er a Senate. Le ng ngar er ngii a rechad el kuk di mle sengkio er a retain, e mo ita se. E se dolekoi er ngii el uase ng blank er a Senate. Me ng uase 30% er a rechad, se el 60, 30% er a rechad a melilt er tirka el ngar er ngii. Tirka, oi. Exactly. Me ng uase se, tirka el ngar er ngii a diak lomtechei er a 70% er a. 10,000, e average el vote el ngilai er a senator a ngar er a 3,500 el mo er a 5,000. 5,000. E ngar er a 30% el mo er a 50%. Ng diak, ng di ta el Mason me a Doctor Kuartei me a Tabelual a milua ngar er a euid el telael me ng ngar er a 70% er a vote cast. Ng di overall registered voter, e tirka a bai di ngar er a 49%. Uaisei. Uaisei. Ng diak a mong, ngak a kuk omes er a se me kede mekerang e doruul er ngii el mo ungil er a rechad. Kede, let's say, a Surangel a bo lenguu a obis. E ng mekerang e bo loruul er a program er ngii el mo er sel, loltirakl sel ua el kora kerbai er ngii er Tia el uase a kot a rechad er a Belau. A lsekum ng diak lobo, a rechad er a Olbiil a diak el sorir a program el bo loruul. Me ng ngoikak el mo back again el mo er a program er a Kausisechakl el uasei, ng klou el ureor a mo er a rechad er a beluu. Le ng di ta el rechad er a beluu a sebechir el change er a rechad er a Olbiil me a president. Le ng diak a sebechir el cheldecheduch er a delongelir el make a change. Tia el kede milsa er tia el mlo merek el government. E le ng mekngit er sei, te di mekesai kemiu tia el merekong el mo te mekesai er a majority el chad er a Belau el mle sengkio er tia el government. Ng di ikel bo loruul a affect er a rebetok el kid el rokui. Kid el rokui, uaisei. You see, me sei kid a urered, tia urered a Kausisechakl el klou el ureor el mo er a rechad er a beluu. Ng mo er ngii a ngerir er a government. Uaisei, sei kid a. Sei kid a issue el kired el mo ngar er ngii. Di sel obo er a record. E ng diak el sebechem el nguu a copy er sel press release er a president. Sel obo er a record. Ng diak el sebechem el mlo dengua el mo, sel press release er a president, sel mlo merek el rak el ongedei el rosang el mlo copy er ngii. Ng di ua taiang e diak el nguu a copy er sel statement. Me te mle medengei el uasei aika di dedung e mo oit. Di ka di le mo tekoi el mo er a Surangel, a kumerang er ngii se a bo dorurt. Aike el mildung a bo domeklatk er tir el olab a ngerir. Sei kid a kulekoi. I'm coming to that point. Me alta ng dimlak de company er a chelsel a sengkio, we will going to work with them, el make sure a tekoi el di nguu a bo lmuut er tir. Uaisei. Le ng a lsekum me a lechub e te explain el uasei ngera me ng diak el sebechir el lmuut. Exactly. Le ng, tia el bla, uasei, a ki orrenges er kemiu, e mla start el align aika el rokui el program. Sel mdu ka el mei sel statement er a ta el dilu el mo ngerang, e aki di orrenges. Flash er ngii. Me ng diak el kid a di bat er tir, ng di tir, di ua ngka el Graham ng ta. Ngike el di mle ngii, kuk lebelngul a Trump e chelechang ng soal mad el kirel a Trump. Me ng mla mo di ngii el omtok er ngii. Sei kid a urered. Diak, di diak, alta kede mla win er a ngar er a 4% er a Belau. Di diak continue el meruul tia el, a lmuut el 4 years, e kede convince er a Belau. Diak, diak. Diak, kid a kumes er kid e kede mla mo meklou el chad, especially kid el tedei. Ngak a omes er kid el uaseng a di el sel a ngar er a 5 el rak, el mo er a 10 el rak e kede mla merael. Me ng, ngak a kmal, oi, ng diak, ngak a kmal merael. Ngak a ngike el di ngar er a change er a mind. Ng diak. Merreder er a rechad er a Olbiil, le ng melilt er tir, me a president, e choitii e soal mo er sei me ng di ng bai mo ta er a oderuchel el choitii. Ng diak, ak mle, ng ngar er a mesisiich el deruchall e choitii e remoket el mo er sei. Diak, ak mlo el mo omes er ngii, e spy e merekong el lmuut el mei er tiang el omes. A uchul me kemiu a dengchokl er tiang, e mesaod aika el tekoi, dirkak a ta el bo dongel a Olbiil el mo omes aike el chelebuul el floor er ngii. Oi, me ak mlo me ak umes, me ng kmal mlo, oi, ka me ak kmal ouchais er kemiu, kemiu a rebeluu a kmal tia kid el program, kom mo, me ltobed er ngak er tia el e ak di mo mengitakl er ngii el 4 el rak. Oi, le aike el chelebuul me aike el, tirka el kuiles a kuk uasei. Diak. Ng diak el sebechel el ng mo 100 el miliol a iosang er kid el mle 10 el miliol a iosang er a Olbiil. E mo 100 el miliol e ak mengitakl me a 2 el buil er a radio me a TV me aikang, e kom mengideklak el rikl, e uaisei kid a rechad er a Belau a kmal chebuul, e kid tia el udoud er a COVID el, el 20 me a derengel telael a miliol, dengamsa a minister, ng merous e chelecha el sils e ng medechel a 14 million, e a rechad a di lmuk. Ng di kudengei el uasei, aika el chelebuul sel dorael a delongelel a Olbiil e kede orrenges a rechad el melekoi, me a rechad a dengar er a kemeldiil, me a rechad a di ngad, me a bo de kldibel. El chelebuul a rechad e merekong, e aika el di sel a udoud el ua tiang, e kid a di lmuk. Le kumes a bebil er a beluu el mekiis el mo olaba, mo mars a rael, e meles a blai, le ng mla mo diak a sebechir el omes a remengeteklid, me a kabelment er tir el melemolem, me ng mla klungiolir, me a rebebil er tir, me a sechelirir, e a beluu a di mera el mo chebuul. Me ng hale kuk tebo, bo sei kid a kumes a kuk mla touchak, me ng hale kuk tebo er a tang. Sei kid a impact er a sengkio er a ngar er a ikrel Belau el mei. Ng di a sei kid el impact er a sengkio er a rechad er Belau el ngii a kmal lolekoi er a ikel kmal a multiple race, el mle el vote er a outside a mle change a sel race er a delegate er a Melekeok. Totally el newcomer. A mle defeat er a incumbent Rensel Basilius. El mle mechitechut er a 8, e a lebo er a outside el mei e ng mla mo mesisiich er a 8. E kede kuk mo er sel race er a Beliliou. Tiang open seat. A Joe Ngiramur me a Nei Soalablai. El bo domerek er a Belau e a Nei a mechitechut er a 17. E a lebo er a outside el mei e ng mla mo mesisiich er a 17. E kid a ikel kmal mesisiich. E kede kuk mo er a Senate. Of course, e ng dimlak a kmal change er tia el, a tirka el top 13, ng di within the top 13, ng mla ngar er ngii a movement er a Oi. Le kau bo msodii sel race er a Ngeaur er a governor, le kau mle interview er a, oi, a challenge er a, oi. Se state level. Se dirrek el se er a ltobed er a September a sengkio er ngii a ua tia el sengkio er a national election. Se er a bo el merek er a, e a governor a mechitechut, ngera a mechitechut er a tela, 23. 23. 23. Se, ka mesa se el kmal 113 mo ngai. E kmal kesai el. E kesai el. E mo er a outside el mei e ng ngelakl, e mo mlo mesisiich er a 4. I see. Ngera sel diktilasio el comment er a. A soak el olengit er tirke el mlo kats, tirke el mlo makel, el uasei kom mla mo medengei. A border er kid me te mla close er ngii me a skoki, diak di sengkio, di se, di uasei. Ng ta er kemiu a mo governor er a Ngeaur me a ta diak. Ng diak, ng diak, tirka a ta, tirke el ngar er tir a mo 8 months el diak a skoki, diak a lemei. O, ng di ka hal kuker er kau el uasei. Ka lsekum ng diak a memory er ngak a ungil, e ka di lulterir el uasei a lsekum a klus er a Belau mo er a outside e win, e ak klutii a ki ngar er ngii. Hal, hal. A di kumes er kau, se er a omtechut er a Belau mo er a outside me bo mesisiich, kora kmal di liluk el meketeket el mei er chelechang. Mo kora le ka mo klou el obis, diak di tobed el merael. Me ng ua rrau mo kora. Diak kluut el mei, ak medengelkak el, diak se el mo el bo kmaker a medemiu a. Se kid el option, o, kid el mo kats, se el bo kmaker a kid el. E ng di ngak a kmal omdasu el uasei a rechedad el ngar er a ikrel Belau a kirir el sengkio. E kirir, e ng kired el mengedecheduch er tir, oldak er tir. A lsekum kede mo, a ikel rikuts el uasei, o, ng dimlak a ta el mul el ngemlim, a dimlak el ngar er a siukang me aikang. E ng bai kede rullii, se kede mekera e rullii me ng mo sebechir el harau a tax, kede mlo kabelment a Merikel el uasei tirke el chad er a Belau a ki beskemiu a business me aikel lsekum te ikel harau a tax, e le mei, e ng sebechel, e se mla cheldecheduch er a compact el mlo, ng kirir el soiseb, e for some reason e ng tilobed. Se kid a derellii me a lechub e kede dmu er tir el uasei me mcontribute a $100 a month, el mei er a Belau, me a lechub e kede dmu el ngeseu er a sengkio, di ua ngeseu er a ua kemeldiil, bo el sebechir el sengkio. A kumdasu, osiik er sei kid, e bai rullii el mo sebechir el sengkio el mo online, me ng diak de rurt tia kid el mo merek a sengkio, kede orreked a uchul a deled e mengiil, ta el Sunday. A da di lu correct, ko kesai a rechad a sebechel correct. Correct er a beluu er Ngeaur. Assume that's what you think, correct er a beluu er Ngeaur. Ngera omdasu, tirke el chad er Ngeaur el dirkak el kiei er Ngeaur. A mle decide er a mo melamech er Ngeaur er a klukuk. A ta, e le kmal, e le, kmo ko mesa statistics er a sengkio er Ngeaur, e ng 69% a ngar er a ikrel Ngeaur. E 31% a ngar er Ngeaur, belkul a se, te minority a ngar er Ngeaur. Belkul a se, a ngar er a outside a obdois, me tirka a kirir el oba klisiich. Me ng a question a se, kom ere me ng uaisei. Obo kid a mla mo er Ngeaur. Ng kot el national government a nguu a mengoit a ureor er a Kambek er kemiu, meruul a mekekerei el tekoi er a beluu er ngii. Mas ko jo, mas. Meruul a kom di kesai el chad. E accept er tir me te ngar er sei el decide el uase ng techa mo melilt er kemiu. Ng di one er a mera el ungil change el dirk meklii tia kid el. Ak kmal support er ngii tia kid el tabulation. Lodektak a le cha Oreor e todektak a otobedii el di chimo. Oh, I see. Lodektak a mo. Oh, me sei kmal ungil. El a kede, el a di bedechel el bo doruul er ngii, a rullii a absentee ballot el me er uchei. Me ng me, me ng medechel, e kede oilii a nobel er tir el mo merek, e merekong a odektak, e merekong, e ng di tang. E ng di tang, a ngar er a chelong, e ngar er a Uaisei, ng diak. Ng diak bo doleakl el uase, a le kuk tir a absentee el me bo el uaisei. Me a ungil a du tia el uaisei, me a kired el mo er ngii. Ng di a le kbeskemiu a political side er ngii. Ngak a delegate er Ngeaur, me a lechub e ak delegate er Oreor. Ng tirke el chad el mesa el mo candidate a diak a opportunity er ngii el mo er sel ua ikang a di ngar er a TN mo ak mo dul tir a vacancies. Me ak secure a ikel outside vote. Sei kid a. Tia ungil a politician. Ng di ka a le doker er kemiu. A lsekum a Ngeaur a 69 percent er a rechad a ngar er a ikrel a, e 31 percent. Ng two to one, three to one. Me a issue er chelechang a obekuk er a Ngiraiulenguul, a Rechesengel a melekoi el uase, se a bo governor er a Ngchesar el uase, a uliokl a ngar tiang a disa a number er a Oreor el mo er a ngebard. Ak mo domdasu el uase, a disa er tia el beluu a mla tuobed. A lsekum a disa er a Ngeaur a mla mo er a Oreor e mo er a ngebard, e ng tirka te mellomes, ngar er ngii a ududir, ngar er ngii a skulir, ng locha bai kirir el ngar, omeluchel er tia el beluu er Ngeaur, ng diak a chelduchulel. Me ng kirir el control er a sengkio. A cheldecheduch a uase ke sengkio er sel basio, el kiei er ngii. Le ko osiik er a chad el omtechei er kau, le mad a dengki er a blil, me ng mad a dengki er a blil. Mo diak a ralm er a blil, mo diak a ralm er a blil. Ng diak le kiei er a hotel e kau me kiei er a Oreor me le ngii el losaod er kau. Sei kid a uchul me kede ngar er a democratic system. Le ng kired el, a uchul me ng all time e omes er a government, e te meruul er a census. Le government sel loltobed a ikal bliongel me a ngeso, e ng oltirakl er a uchul er a beluu. Kid a diak. A Melekeok, sei kid a Melekeok, kau mengiil er kau a chad er a ikal teblo el beluu el mlo me a kiei er a absentee. Kau a chad er a Melekeok, kau a chad er a Ngeaur. A rechad el kiei er a ikrel a beluu a mla make a decision el mo er a. I see. Ngak a mle interview er a rebek er a Melekeok. Sel kot el mesisiich el cheldebechel er a Melekeok a rechad er a Ngerusang. I see. El mla er tiang e kmal ungil a program. Di se el mo merek a sengkio er a Melekeok. E te make. Ng as a whole er a community er a Melekeok, milsa support, ng di dimlak kebesei enough support el mo er a rengud. A delegate. Ng di se er a letobed el mo er tirke el diak lodengei aika el tekoi el dolekoi. Tirke se er a bo fund, dimlak el betech a babelurir. Tirke se er a lemad a dengki er a Melekeok, diak lodengei. Ng di sel bo el sengkio, e te make a decision. Sei kid a one of the reason why, kede uase, a lsekum kuk diak mkiei er a beluu, ng diak a issue er ngak el uase ka, a diak mkechad er a beluu, ng diak. Di ke mekerang e sengkio er ngak e kiei er a kungke. Kabo, Mister Witt. Kabo, Witt. Ng diak, ngak a telkib el mo ngodech er tiang. Ng mla mo enough a tekoi er a, uaisei, a vote. Kede bai ngak a kmal mengiil el uasei, a Surangel ngka ng mla kudmeklii a transition group er ngii. Le ng less than 60 days a medechel er a uriul er a November, a Thanksgiving. E ngii a mo nguu a obis. Le inauguration a ngar er a, December, January 21. Uaisei. Me ng sei kid a klemengetel. 60 days a kot el mereched el tekoi. E ngii a dirk mo osiik er a transition. Le ng mla mo er ngii. Oi, e ng di ngar er a te mla start er ngii. Le tia el transition a diak di losiik er a remo minister me a ngerang. Te osiik a report er a rokui el program er a government er tia el mlo merek. Me aike el rokui el deficiency er a udoud me a ngerang a kirir el mo medengei. Me a ildisel a udoud el ngar er a bank, me a ildisel a blsel Belau er a long term me a short term. Aike kid el rokui el tekoi a kirir el mo medengei. Me aike el tekoi er a compact el pending el ngar er a omesaod er a ngodech el government el tobedang. E ngii a mo tebuk. Ng diak, me a diak, Ng diak kudengei, a uchul a kuker el kmo se ng kmal short a taem. O, ng diak, me a le kbuchais er kau. Le kuleker el me lmuut er a tutau. O. El uase. Ng ngar er ngii. Ng diak, a ki uleker, ng diak per a bua kuker, ak mlo oker tirka. El a merreder er a se transition a Surangel a ngar er ngii a Kione me a ngka el minister Obichang. Tirke a ongerachel, me a obekuk e olem er a Miss Tony Bells, me a lekong dirrek el sel ngar er ngii a re members. Ng di kumdasu el ng di kid a otobedii el di mla mo er chelecha el sils. E merekong e a kuk se administration a chelebuul a ngerachel er ngii me ng mla tobed a tekoi el mo er a rokui el ministry el uase meruul a report aika kid el mer ngak. Kmal diak msimbai, e tia kid, tirka dirrek el omes er a Merikel me dirrek el, me kede ta el ngar er ngii me te meduch a transition me. Ng se kmal diak msimbai. Ngak a omdasu el se, by the end er chelecha el buil, e a rokui el report er a executive branch a mla mong. Me aika, ng bai kuk pick er ngii er chelechang, a kumes a Olbiil a kulang, ng ua kuk lak a ngerachel er a sel tia el transition, kuk di ngar er a executive me a executive. Beches me a mechut. O, se kid a bai kuk ko. Te kuk mo er a transition er tir el Olbiil. O, ng di kumes er ngii, ng diak el kuk a diak el te kuk a dirk osiik er a mo speaker, me a mo offices, me aika. Diak a. Diak, a kumdasu e sei a kmal klou a belkul. E a ongerung er a kuk uldesuek a kired el mo start el ousbech er a tekoi el ui, me a lechub e ng chad, mo diak el sal kmal blil a Olbiil el uasei ng kemam. Me a lechub el kaitubed el uasei, a rechad er a, le tirkang a rechad er a House me a rechad er a Senate, a rechad er a Olbiil. Ng di mla er ngii a mekemad er a delongelir. Me isei diak. Kongkonger ngak el uasei ng uaisei tia el mlo merek. O, kede di nguu a tekoi er a budget. Me aike kid el tekoi a mo meringel er a president. E ngii a kmal kired el mo medengei el uasei ng kuk mla merek a sengkio. Me mei me bo dolengeseu er ngka el chad el kid a ngiltii el mong. E ng di the whole el mo er aike el tekoi el lulekoi el uasei ng mo meruul. Di sel di el uasei a kot el chad er a Belau. Me a sa ru el uasei, me ng ngar er ngii a diak el spedid er a transition committee, ultimsol er a Moses. Diak el sia press. You know what I'm saying is, diak el sia press el ouchais el mo er a Belau el rokui el uasei. A lsekum a Kione e ko ker a ker, kemiu ng omtechei er a administration er a. Diak. Hal. Hal. Diak, ng kmal kora transparency er a beches el government. Te mo dmokl er tir el mong, hal, ululuuch er kemiu sel, e ng dirk nomerek sel ongeru el ureor. E chelechang ng ongeua el ureor, ng di ta klebesem. O. Sel sel sara bela ko. Diak el next month ma. So, ng di er a 10 minutes er a program er kid, me kede mo er a tia kid el sel last part er a program er kid, me. Kapsa. O, ka bong e Mister Victor, por aike el last el two and a half minutes er kau. O, er a tekoi er a transition, me a. Er a sel. O, okay. A politics er ngak a di melemolem el osisiu er a ngar er a mong el mei el. Ak appeal el mo er a rechad er a Belau el uasei ak lmuut el olengit el uasei a di ta el rolel e ng kede mo orrenges er a rechad er a Olbiil me a president el mo chelebeches a bo dekerekikl er tia el government er kid. Bo mown er ngii el part er kau. Me bo lsebeched el oker a ikel mo er tir. E lak dechitii el kuk eua el rak e bo doker er tir. Me ng kede mo er a ikel tekingel a Ioel, question er a transparency er tia el beches el government. Le bo er ngii a llechud el uasei ng bek el buil, ng bek el edei el buil, el bo el tobed a report er tirka el president el mo lmuut er a rokui el ministers er a ikel program el loruul. Ng bo dodengei el uasei te meruul e ngikel demand er a rechad er a beluu, a lda te meruul a onar er a ikal uldesuel a rechad er a beluu el ua tia el mlo merek. A issue er a senior citizens, me a tekoi er a SS, me a pension, e tir a kuk mesaod a ngerang, Ocean Conference me a ngerang, el ngodech el program. Di tirka ngerang me ng osisiu a lolekoi er a sel campaign a te mo er a Olbiil e ng mo diak el active. Sei kid a ulak mo ng kired el omeklatk er tir. Diak, ngak a kmal, ak di mo lmuut el mo melekoi el melisiich a ikel tekoi el kules er a, se er a kuk delongelel a Olbiil. E dirrek el kmal, ak kmal omdasu el uasei a ngar er ngii a 15 el miliol er chelechang el dorrenges a kabelment er kid el kede mo melai er a Taiwan el bediil el udoud el kirel housing. E a 15 el miliol a mla mo klengemed. Ak omdasu e kede nguu sei kid el mei, e olengit er tirka el kuk mo olab a klisiich el uasei ng diak a mengbuul sel mei me ng ua 10 million el mo mesterir a lekuk bo loan, di mo mengedmokl er a ikel rael el mo er a Olbiil me a Umb, me a ikel tumum, me a ikel odek el ngar er ngii le, a kumes e ng 95% er a blai er a Belau. Oi, a ngar er ngii a ikeikid, a kumes e kede kmal di omes e ngar er ngii a kmal mekikiongel, me a mekngit er a health me aika. E a kumes a rechad e te kmal, te ngar er ngii omes a TV e meruul a kelid. A kumdasu e sei kid a chimo er a tekoi el, a se, e de rullii, kede kuk rullii a tia el beluad el telkib el mo ungil a osenged er ngii, le kede ngar er ngii a kmal mekngit er a isei. Ng di ngar er ngii a dirrek el kmal ungil kuk a summer house. E a kumes e kid e ng locha, a siukang er kid e soad el ko dengchokl er a ikel tumum me a lechub e ng odek, me sei kid a kora ongtik el uaseng, ak kmal olengit me bo lsebechel tirka el beches el mo er a Olbiil me a mo er a administration, bo el kutmeklii sei kid. Sulang, you know, a bo er a ilu. Ng diak a politics er ngak a, elii a ngar tia el mengituk er a, mla ngii a kora kekerei el program er a TMC. E rongesii a otor a mekemad. O se a klotketerir a krak sel losaod er a mekemad er a Second World War. Kede di orrenges er a, pum, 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 e du. Di tia el mla er ngii er a elii a 70 years later. Sel omdung se otor er ngii, ng mla ngalek er a Beliliou el mo diak a mle sbulum. Se ulekum, se otor a mekemad. A kumdasu se a rechad er a Merikel a omeksad e ng ngar er a otor a mekemad el te mla mo kldmokl er tir el mekmel. Ng diak, tirke a omekdakt er a chad er a Sina. Ng diak, e kid a bebil er kid a uai kemiu el di omais el mo er a Sina. Me te mla mo medengei. Di se kid a kulekoi er ngii. Se er a 5 years ago. E a tia el administration a kot el ta er a rirellii el tekoi a mle delete er a Memorial Day el mo er a reveterans. It took 4 years el government er a Merikel el oeak a influence er tir e convince er a Belau el uasei a Veterans Day a important el mo er a rechad el mlad el kirel. Me a uriul er a delete er ngii a government el, e by executive order el stop er ngii el mo diak a Memorial Day. E kede, a rechad er a Olbiil a doltirakl er a record, a Senator Akitaya a rirellii a resolution el designate er a poub er a rotunda er a Senate, Olbiil er a Kelulau, el mo Wall of Veterans. Tirke el mlad er a mekemad el rokui a mlo er ngii a siasing er tir. Ng mla er ngii a techellek el witness er se kid el teletael. Ambassador er a Merikel me a resebi a mle change er tir el mo bai el aikel eleleu el bilir er a soldau. E mle sus er sel poub. Tirke el a teuid e te el ngalek er a Belau el mlad el kirel a budech er a beluulechad. E a uriul er a change a government e te di mlo el odektak aikel siasing me a otor. Me a Merikel a diak lobes el aikid el omerelliu. Me elii e ng ultebedii a otor a mekemad. Ng di useb a temor a ikel kot el mesisiich e bekeu el skoki er a beluulechad el dimlak lokerang. Te di mle mauar. E kid el rokui a di, te di le parade er kid e mera er a mengull er tir me ng, a mera er ngii a tekinged el meruul er ngii er a ikal merekong el uim e eim el rak. Le ng mle in-law er kau a ta er a kot er a chad er a Belau el mla er a mekemad. Merang, e? E kede kora di uluusekor er ngii el mo lmuut er a desal chebuul a dolengit a udoud er a Merikel, me aika tia chirocher. Me ak di lmuut el omeklatk er kid el rokui. Kede ulab a kua el mengereel, e a Merikel a oba a manguro. El a tolau a di a skoki er a mekemad me omekdakt a di ngak. Me kau a kuker er kau, sel wish list el di ngiluu el msa Secretary Esper el chelecha el mle soad el, a klungiaol el mei me a 400 million el kirel el mei. E ngii a mla file. O, e ngii a bla lekubi er ngii. E mla change a Trump el mo mitut a Biden me soi. Kede kirel ker, oi. Kirel mo er a sel transition team. O. Ngak a se kid a osengek er a government er a Merikel. Government er a Merikel a diak di change a mind er ngii because me change a administration er ngii. Government er a Merikel a omtechei er a beluulechad el rokir. Tekoi me a tekoi a relationship er kid a mla tuobed er a ngerir. El uasei aki honor tia el relationship. Ng diak el ua ikid el change administration, e ng change a e ng change a policy. A mla di change er a chelsel a Merikel, di relationship er a Merikel a. Me ng di ak simbai er sei. Ak simbai er ngii kede mla mo sel tebel el mle dedengchokl er tir, tir a dengchokl er sei. A mla mo telkib el ulengkong a tebeled. Le ng diak di el Esper, me a Arnold a dimlak de sengkio er ngii. E ng diak bo, omerang, e? Ng diak di el Esper, Arnold a dimlak de sengkio er ngii. Di ngak a, uaisei, uaisei. Tirka. Di ngak a bai ngar er ngii a question er ngak el mer kemiu el uasei, aike el mla mo er a Olbiil er a Kelulau, sel bo lemerek a, sel mla bo ngar er a October el mo el di mle er a tirka, er a November. E a Olbiil a mla ta el oureor el kora pass a llach el kora ngar er sel. E a uaisei, no, ng ngar er ngii. Le ulak mo kmo se tia el kmal ungil opportunity el locha olbiil. El klou, le ng, ak rongesii sel lolekoi er ngii a mle ta el a rubak er a idung a sel uasei sel longeai mo ngetiu el olbiil a di mlo merek el dimlak el sain. Dimlak el sain. Me sel dirk alai el lmuut er a. Me ak kmo se maybe ng bai ungil el taem el Olbiil er a Kelulau el bo el continue el oureor el oltobed a llach. Llach a uaisei, uaisei. Kmeda holidays me di el becherei. El oureor el mo lmuut er a December, el pass a llach el er a December, me sel bo el merek a reward er tir, el sei a kemam a di loureor el mo. A ta el di ngar er ngii a term er a chelsel tia el rokui el government, uaisei. Uaisei. Me ng diak el bla ltobed a babier el mo er a Olbiil er a Kelulau, el uasei tirka kid a beches el chad er a olbiil, e tir bo loureor el osiik a rolel a tamis a ikal babier. Diak, ng kmal ngii a chad el mla desengkio er ngii el rokui, me a kuk lenguu a beches e kuk tir el lolemolem a ikel incomplete. E lak mo er a el. Ngak a kuk er, e lak ngka kid a kames el ouchais el uasei a President a Eling, e lak ng ultebedii sel tax reform bill el mo er a Olbiil er a Kelulau. El mo er a Olbiil er a Kelulau, e sei, e oldubech er sel tax el uaseng VAT, value added tax, mo ikang. E merekong ngka el President er a Mochum ng oldubech er ngii, me ngka el Tobedam ng oldubech er ngii, me a lsekum uaisei ng bai kirir el merek el rullii. Ng di tirka kid a kuba answer er ngii. A rokui a di lukid a slave er a ADB. Kede mla melsid to the point, sel ADB el uasei jump, e kid el rokui a uasei, how high? A lsurang el me a ltemir, me a lelebuul, me a anybody. Kede mla melsid to the point el ADB decide. Change er tir a mo bat, change er tir a mo bat. Ng uaisei. Ng uaisei, e kede blas. Tirka kid a oldubech er kid me a lak kede uasei how high. Ng tia el me, tia el security, tirka kid me ng. Tirka kid el uasei. Kede a ureor el kirel el role er a all time, a dongedmokl el olengeseu er a transition, e olengeseu el appropriate er a inauguration money. E mengedmokl er kid el olengeseu er a junior, me ng ua smooth transition. Me a rechad el mo er a oil, tia el obis. Le el sebechir, e te bai honor appointment er a junior. Me ng bai diak el soak. January me sel day one ng ngar er ngii a minister. Diak el soak el bai mesaod er ngii. Me se tia el chance me te organize er tir. Exactly. E kede mo omeklatk er ngii el uasei a lak aika kid a meldung. E diak de stob el omeklatk er ngii. Saul, Mister Wilter, kede rullii el aikid el mo ulebongel el tekinged er chelecha el kuk a belsechel. E aki kmal mereng a suliu el bek el chad el mlo sebeched el kuk part er tia el program er a Kausisechakl. Me ikang me a next week.